Obosta, public bike baksa police gari pilot project ka·mao chagakgrikahamo. Andagimin mandede mamingde ong·kujana, andiba sa·dikarangde man·ahana, me·chik aro me·asa Bakmara hospitalona da·o sanna gita salangahamo police-rangan. Gimin mandekode chingaba nikejaha. Ripengrang, na·simang je video-ni clips-kon phone screen-o nikbana aro knabana gita man·aha. Ian South Garo Hills Bakmara area-ni ning·o donggipa Songba gittimo. Ian police gari baksa public bike accident ong·enba, bilongen bike-ko salgipa manderang julum ong·tokahana. Ian koborko man·soani gitade ia manderangko da·o sanabananiko dakna gita Bakmara hospitalona police-rangan ra·angpilahani koborna parakataniko dakaha. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang sakantian bike-rangko ba garirangko salengo name simsakbee ka·sine salpabo ine na·simang sakantikon kan·dikgipa ku·mongrimanikosa on·atenga. Ian dal·ni videode kan·dikgipa video-kosa na·simangna share ka·atenga. Jerangan gital ong·e channel-ko niengachim, na·simang channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·e donangpabo ine na·simang sakantikon kan·dikgipa ku·mongrimaniko on·atpa. Ian dal·ni videode kan·dikgipa video-san, chakchike nistonina sakantikon mittelbea.